Hello guys, welcome to my YouTube channel SK Creation. Kardom rat atum, neli pini video kabonai kasemar ponji lake Karbi alun kanarjan along pen. Karbi alun kanarjan la YouTube along ke-upload tang do man hedi. Hala ke-upload a-video along pen komat a-video si views ke-ong ma. Views ke-ong nei nei a-video abang si nangliphan pini nangpaklangpo. To lang ik tha. La kechengsi a-video abang ke Nande Teron alun. Nande Teron alun hala Nandeswar Teron pu YouTube channel along si do. Nandeswar Teron YouTube channel along dam langsung theklong ik. Alun sepo abang lake Nande Teron. Nande Teron alun amen abang ke Malong Athare, labang ke 1M views anlong. 1M views anlong labangso video non pini an. Neli non het si kelang lang, nangtum lang tame. Aphu jo ani nangketheng. Malong Athare ne gari motor chinine, chusang style avene jeans along pen chinine. Malong Athare ne gari motor chinine, chusang style avene jeans along pen chinine. Aro puthot la hini abang Dreamscape Studio. Dreamscape Studio along pen, hala dak Chingbai Tisso si bangso alun lake lun. Chingbai Tisso alun pulote arjulong ho bang la arju mesen dia la Kanghon Kaso pu abang. Labangso alun abang arju mesen dia ta nening dok laso alun, nangtum ta dam arju tame, la Dreamscape Studio along si do labangso alun he. Labangso alun a-views abang ke 1.1M views. You are my everything, baby, I need you. You are my perfect thing, baby, I love you. You are my everything, baby, I need you. You are my perfect thing, baby, I love you. Pini an neli lahai video non kiri tovi pen mane lap an videos do, video along views do ma ave ma pu kelang. Tovi pen kelang, mat non ansi bonai rong la hedi. Ansi bonai nangkok mati na ta pachimalai nangkok mati. Mane neli video kabonai abang do kedo u long elong he seta lason dak kep an si bonai long cholo. Kep vet neli kelong. YouTube along Karbi video la 1M cross he. 1M pen abat kedo a-video a-views abang lason kep vet lang neli kelong pini an. Mo phi phi do ik mane he, seta mo lang pon thupom lang, kethan pon thupom lang. Non puthot a-video abang lake views nangthan aphrangpo, views pulote 1.2M views do. Labang ajur do lap lo lake 1.2M views do. Laso alun nangtum chini ma pu tha. Alun sepo alun sepi pulote Samson Ingti lapen hala Nitu Timungpi alunjir pinak lo labang ke. Nitu Timungpi pen Samson Ingti alunjir la, laso alunjir kedo ke la Karbi Cinema pu a-YouTube channel arlo si dolo. Hala doji mene mate dolo mene labangso alunjir si 1.2M an a-views si palong lo labangso Karbi Cinema YouTube channel arlo pen. Doji mene, mate dolo mene, nang singdi arlo pen kaike. Chetong lote, hangji puke jadi ver nang pane. Non puthot thu alunjir abang chini ma nangtum. Labang ke 1.3 an a-views si palong lo, 1.3M an a-views si palong lo bangso alunjir. Bangso alunjir alun sepo alun sepi ke lake Trinial lapen Nitu Timungpi si bangso alunjir ke kelun pon. Tontang tang nangtum alun amen chini pulote ladak comment along nangpik tha. Labangso alunjir kedo lake Dreamscape Studio along. Dreamscape Studio along nangtum subscribe dun pulote dak theklong ik, neli subscribe lo he. Halabangso channel arlo kedo alun amen lake Koson Akanghon. Koson Akanghon pu alun si 1.3M an Dreamscape Studio arlo pen views si palong ponlo. Koson Akanghon kelong, ne kayang bong, nang lam cha an kirklong. Cheplang lap lo no. Non labangso alun abang, neli phrangphrang nening kangsam nai nai alun lo, nening kangsam nai alun lo, tar mane lake. Mane phrangphrang mane non ta nening samlang, non ta nening samlo mane alun, labang kedo ke Tokjir Cine Production alongsi do. Tokjir Cine Production arlo kedo 1.4 M an laso alunjir abang views chepalong. Alunsepo alunsepi pulote lata Samson Ingti pen Nitu Timungpi lo yo. Rada tu. Labangso videos a views pulote 1.4 M a views do. Nanglitum chini ma bang. Nang Raje Mumang, adung pen ne theklong lelang, chetang rai rai machar pen, ta kuan lo ne sing kangsam. Sonsi ne jorani ta, komat chingmang kamun thidam, mantu ne vo ham chetong, ti pajirmi ji ne senga. Neli ning dokpik labangso alunjir. Chobai ma, chobai ma, comment nangpaklang tha ta, chini pulote. Chini ne pulote neli langthanji he, matha nangne. Na alunjir abang lake Nang Raje. Mane, Nang Raje Mumang pu alunjir. Neli ning samung labangso alunjir. Labang 1.4 M an chepalong lo la, Tokjir Cine Production a YouTube channel along. Nanglitum lang-ik tha. Non link along dopo he. Lang nangtum dei. Non abang ke labangso a YouTube channel ahemphu ta ladak amen ketok abang amat lo bon. Nemne le Karbi Anglong mo pen nening kangsam nai a script writer lo, director lo he. Lalo. Komat lo chini ma, lake Jibon Teron. Jibon Teron aphan le nening sampik aphrang aphrang theklong chengcheng a film an tame hedi. Neli ning samlun pikpik bangso film he, kelang Langme U U ya. Ne labangso Jibon Teron Longjon Cine Production along YouTube channel along kedo a video ta 2.3 M, 2.3 million views an kelong a video do. Chini ma nanglitum? Dak comment along pitha labangso alunjir. Neli ning kangsam nai alunjir lo. Ne labangso alun karjulong chengcheng arni kangthim rot let labangso alun ne di ijir vet si karju ne labangso alun. Nanglitum comment along pitha ta. Nang lo ne pirthe, nang lo ne chethe, ran an pun rani me nang van lote. Boche nang nang pene seng karong pen so pirthe. Labangso alunjir, alunsepo alunsepi lake Dhorom Teron Langne lapen Rinuria Phangchopi si kelun labangso alunjir, neli ning sampik. Alun mention ma. Nang henlo ne pirthe ta. Hadak Longjon Cine Production a YouTube channel along ketok elok heno. Dak description along ketama 2.3 M views do. Langme pen langmesen lapen arjumesen alunjir. Non labangso video abang ke alunjir mane a videos le alunjir abang. Neli ning ingsampik, neli laso alun karjulong chengpon mane reng mi thur som thur som an an do. Alunjir kedo lake Dreamscape Studio alongsi do. Nangtum dam-ik tha a views pulote, dak chini pulote nangtum comment along tha a views. Alunjir abang Dreamscape alongsi dolo, mane Dreamscape ke mane amen klangpik lo tu itum a video along di. Hadak a views nangpaklang tha non laso alunjir, Dreamscape along alunjir. Hadak a views nangthan tha. Alunsepo alunsepi pulote Prem Terang pen Nitu Timungpi si bangso alunjir ke kelun pon. Lasi hadak comment along nangpik tha ta laso alunjir. Alunjir amen pen a views ko-an ong ma comment along nangpik. Koson si tengne jinang phan kanghon, boche alam chang do itum along. Puan arani pen likha chinghon, lene nang tengne ji non ko Si teneji hu pen non an ke video ta kelang melok lo, alun ta karju melok lo, ne rat atum he. Arju me san san lo di san. Non kevang thuji a video abang ta, alunjir abang ta arju mepik alang yo. Neli ning kangsam nai nai alun si non aber an do-er le. Non kevang jilang nangtum a video aphrang si video lo nang hong phrong lo. Ne hong phrong ma la skip aret pu abang lo, de than aret pu abang, video ke than pu abang lo. Telang pon phlir no, kecheng pen kelang pajut kok ana jat he. Kecheng pen kelang pajut kok, pajut kok nang pu a video tin ta. Neli lapuson a video si ako van thu bom lang emat ya. Non puthot a video abang ta la Prem Terang pen Nitu Timungpi lile ya. Prem Terang pen Nitu Timungpi pulote laso alunjir nangtum chini ma? Jongsi chini pute la comment long pitha. Prem Terang pen Nitu Timungpi alunjir. Views pulote 2.4 views dokok po, la ta Karbi Cinema YouTube channel arlo pensi pan views chepalong dunlo. Se labangso alunjir nangtum chini te comment pitha to. Labangso alunjir lake Karbi Cinema YouTube channel arlo kedo puten 2.4 M sa views chepalong dun na ha. A video ke lata ne nangphan nangkelong lapuson alunjir lile yo. Radat. Ne nangphan nangkelong, kene kopai bai me ho. Itum kabocherap long, ne seng ingsam ong. Konat pensi kosong, itum kachetong long. Raname vanrap si, itum kachetong long. Lasi lirun kabocherap long, lapuan li kachinghon. 2.4 M views longlok lilo lata. Non puthot a video abang kon lang thulo nang. Birbi angbong la ne kanghon, nangphan pu an ne kachinghon, nang le ave lote bong. Ne voleng dunji kopuson, eh, nang le ave lote bong. Labangso alunjir, pamu asapso clip nangpaklang, labangso alunjir along abang nangtum kepunya a views thanthek ma? Non nani ne damle pen la ne video langding pa nangtum a views thanthek ma? Thanthek pute la video post chek ra comment bikha ta. To, ako non padusi a video lo de non abang ke ho. Non kapadusi a video abang ke nanglitum mathai ta mane labang ke a views ongpik lo, mane three, four million views bak dokoklo pusi nangtum matha tahai. Sitame lake pan a views longlelang. Ta mane alun arju mesen, alun pinak lake. Arju mesen non ne ning sampik alun lapen alunsepi abang aphan neli ning sampik ase arju mepik. Masi neli lapan las pangsalut abang kapadusi long, pajutsi long si bidamkok. Alun amen chini ma nangta. Views pulote 1.2 M views ve, 1.2 ve lang. Sitame neli ning kangsam ong masi laphan ke kapadusi along bidamkok lo. Nanglitum chini tahai la non malom la YouTube noi, Facebook noi, Instagram punoi, labangso alunsepi aphan chethangpik, chethangpik di lang kebai. Angthu chema sata amen nangthan thelo, nangtum a video la post chek ra la comment longle nangpengno, labangso alunsepi komat ma. So alunjir kedo lake Dreamscape Studio a YouTube channel alongsi do. Dreamscape Studio a YouTube channel alongsi do, labang a views kelong 1.2 M views long do. Mo pen nanglitum neli nangkipu pama ala YouTube, Instagram, Facebook yo kethang phlop a lady singer, female singer abang ke. Puthot nangtum neli ala male singer abang than pula ke, male abang ke pins lunsepo abang ke Prem Terang, Prem Terang lapen alunsepi abang hadak alunjir long, alun kechethak idun alunsepi abang ke Miss Akangsha Enghipi, mate Asha Akangsha Enghipi. Labangso alunsepi asi neli nening dokpik lapen nening sampik. Larbot apirbi along, nong nang kelong akangor prai rim rim non, sampri dang jok jibon. Mang ne munjin, prai rim si thavi bom ne kai kejuji, apor non nangli bom. Sengveduk jina charnam sunjuri kelang, klaret klarbora mumang do panong ephan, sengchethe aru barje sido verji dena. Pon iklo la nanglitum neli channel labang ajat le punon sita subscribe pen subscribe ik vek tha. Lapen hala arai bell icon do mate hala bell mang ta ber ik tet na lapen bo neli kevang chelang ani a video ke upload sita ha nanglitum aphan aphrangsi kelang long ta prang aphan hadak nangtum nong nangli puke mate.